mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se 2 hlaax saeng-2, gih hoic hnyangx 2019. Yie mbuo naaiv a'hmuangx duih liuz mbiungc. Ih hnoi zungv lungh hlorngx naaiv sic yuoqv. Lungh hnoi zanc nor ninh yuoqv, lungh muonz ninh aengx duih mbiungc. Deix i jiex hnoi se hnoi deix. Yie ziux dien daaih cingv taux mbuo zuangx muoz-doic mbuo caux yie mbuo mangc gaax oc. Ih hnoi se ninh, yie mbuo naaiv lungh se fungc deix nor, aengx caux zengv yie mbuo zoux haaix nyungc ih hnoi naaiv. Ih hnoi 2 hlaax saeng-2, maiv duqv mbuo muoz-doic mbuo zoux haaix nyungc oc. Yie mbuo naaiv mv dangh zungv zuangx aav lamh deix ziangx gu'maeqc aqv. Ih hnoi naaiv yie yiem biauv zoux dien mv deix, mbuo heuc zoux, mbuo gorngv เทปเมื่อย oc. Aengx nyei taux ziangh hoc hnangv yie mbuo naaiv norm mv dangh muoz-doic zungv aengx zoux cing-jaa naaiv sic camv. Mbuo gorngv domh hlaax oc, domh hlaax se ziangh hoc zoux cing-jaa. Guonv nor mbuo naaiv ih zanc yie mbuo naaiv laangz zungv jangv mbuo Iu-Mienh camv daaih nor, dorn hlo sieqv hlo haaix zanc zungv maaih zengv cing-jaa zoux nyei. Cuotv hnyangx mbuo zungv zoux cing-jaa camv. Ih hnoi naaiv yie mbuo dauh youz yie mbuo nyei domh deic nyei dorn-laai, ninh mbuo zungv lorz duqv hnoi nzueic daaih ninh mbuo zoux cing-jaa nor ninh mbuo zoux zeiv. Naaiv yie tengx ninh mbuo zoux, yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo zuangx muoz-doic caux yie mbuo mangc oc. Caux mbuo mangc gaax se yie mbuo naaiv zoux zeiv fungc deix nor. Naaiv oc, mv deix se siev mv bung. Naaiv lorqc, maaih zoux camv deix nyei. Naaiv yie zingh dorng naetv, mbuo mv kuaaiv mbuo mborqv nzaangc daaih. Mbuo mborqv nzaangc daaih se mbuo aengx naetv zungv kuaaiv. Mv deix se 2100 oc, mienh muoz-doic. Naaiv yie zoux baeqc norm dorngx yie maiv hiuv duqv oc, zoux ba'jiex cin. Hnoi deix naaiv ziux diqv dien daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc oc. Hnoi deix se yie nongc 2100. Naaiv dorngx kaux zengv. Yie kuaaiv daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo camv maah. Oc, hnangv nor deix lorqc. Ndau yie zingh dorng zoux zengv nyei oc. Naaiv lorqc, yie zingh dorng nongc norm Canon mborqv nzaangc. Deix naaiv, deix mbuo mborqv zengv, mborqv yietc kuaaiv kuaaiv deix se dangh mbuo dorh mingh naetv zengv nda'haav deix wuov. Dauh aengx maaih deix ni. Naaiv oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie zoux mv deix. Hnitv se zoux sieqv, sieqv ziouv mv bung. Sieqv ziouv mv bung. Naaiv oc, ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc, mbuo hiuv duqv se yie zoux haaix nyungc gong, ih hnoi zoux haaix nyungc. Yie mbuo aengx yietc binc zoux, yietc binc mangc da'in. Naaiv lorqc, naaiv se dongh nyic hnoi yie mbuo ziux caangv wuonh wuov. Yie maaih caangv wuonh wuov se yie ziux daaih. Mbuo yietc binc zoux mv deix, yietc binc mangc naaiv da'in orqc. Yie mbuo heuc zoux dienx in, mv baac duqv mbuo mienh muoz mbuo fai nor heuc, maaih deix heuc naaiv โทรศัพท์ naaiv. Naaiv lorqc. Hnangv dongh mbuo mangc mv deix diex in naaiv video naaiv, yie mbuo heuc zoux diex in oc. Meih mbuo maaih norm baav dorngx, yie haiz meih mbuo heuc naaiv ganh heuc zoux โทรศัพท์ naaiv bei. Yie gorngv daaih mv nangc zien, mv nangc doix meih mbuo, naaic yie hoqc mv duqv gorngv. Yie oix hoqc ziouc baav meih mbuo daaih, caux meih mbuo gorngv waac daaih dongh zeiz oc. Guonv naaiv hoqc maiv duqv. Yietc zungv muoz-doic meih mbuo muangx haiz gorngv taux mv zeiz nor, yie kaaix guangc nqaiv oc. Naaiv. Naaiv yie zorqv zengv diqv dien ziangh hoc daaih yie ziux dien daaih bun meih mbuo hiuv duqv hnangv lorqc, bun meih mbuo hiuv duqv se yie zoux haaix nyungc. Ih hnoi se zoux haaix nyungc. Ih hnoi nyei gong se hnangv deix. Naaiv ni mbuo gunv hnangv nor deix zoux. Mv deix se duqv 100 kuaaiv. Liuz aqv, mbuo zoux mbuo se zorqv norm, nongc norm mbuo netv. Naaiv oc, mbuo netv naaiv hnangv nor deix, mbuo netv liuz se aengx zorqv kuaaiv daaih mbuo lapv zengv. Hnangv deix lorqc. Hnangv nor deix duqv yietc kuaaiv daaih, mbuo zipv buo bung daaih se ninh se benx hnangv naaiv nor oc. Hnangv nor nor, se mbuo aengx zorqv nor dorngx daaih mbuo yietc nquan bieqc mingh fapv zengh. Hnangv nor deix se mbuo se dorh nor mingh cingv muoz-doic oc, mbuo fiev zengv mbuox. Mbuo oix cingv haaix dauh se mbuo fiev zengv mbuox se dorh mingh bun muoz-doic. Hnangv nor deix muoz-doic cingx daaih, daaih tengx mbuo zoux cing-jaa oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie mangc norm video. Ih hnoi naaiv yie mbuo yiem biauv zoux mv deix zeiv hnangv oc. Maaih camv mienh muoz, meih mbuo zungv oix heuc yie ziux video camv deix, ziux yie mbuo nyei biauv lorh haaix, ziux mbuo gorngv mbuo nyei nyanc hopv oc, nyanc hopv lorh haaix, mbuo nyei zorng-zuqv lorh haaix, ziux daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo duqv mangc nor. Haaix zanc maaih ziangh hoc nor se yie ziux, mv maaih ziangh hoc nor mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo aengx manc-manc zuov zengv dangh mangc daaih nqaang. Fu nor zungv ih hnyangx yie zungv longc kaav yie ziux camv deix daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc. Yiem hnangv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh nyei wuonh huaax da'beiv taux mbuo zoux cing-jaa meih nyungc, yietc nyungc mienh maaih yietc nyungc nyei cing-jaa gauh. Taux i ziex hnoi yie maaih ziangh hoc yie mingh ziux camv-camv nyei bun meih mbuo mangc. Mv zeiz gorngv yie mbuo Iu-Mienh yiem yie mbuo norm laangz oc, yie mbuo norm laangz daaih baengh ndaangc naaiv zungv maaih camv haic oc, maaih ziex baeqv buonc mbuo Iu-Mienh. Nor yie zungv ziux camv mi'aqv. Nor haaix zanc maaih ziangh hoc yie aengx ziux, ziux deix baav liuz aqv, nqaang daaih yie aengx cuotv baeqc norm dorngx mingh ziux camv norm dorngx ninh mbuo nyei zorng-zuqv oc. Gorngv mbuo Iu-Mienh wuov, gorngv mbuo Iu-Mienh yiem baeqc norm siex, baeqc norm saengv, baeqc norm nquenc daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Mbuo lorz duqv buatc mbuo nyei Iu-Mienh nyei wuonh huaax oc. Liuz aqv, aengx caux zengv mbuo nyei nyanc hopv lai hnaangx lorh haaix, yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei ganh nyungc. Hnangv yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem yie mbuo naaiv yaac maaih camv nyungc nyei. Mbuo gorngv hnaangx zaangc siqv oc, hnaangx zaangc yangh, fai mbuo nyei nzuov maaih nzuov zong, maaih nzuov ipv, maaih nzuov sui, maaih nzuov ndaauv, aengx maaih camv nyungc nyei. Aengx caux zengv hnaangx mbuonv lorz haaix, wuov zanc mbuo nongc gu'maeqc zoux lorz haaix zungv ih zanc nor maiv nangc maaih aqv. Haaix dauh haaix huov muoz-doic, haaix buonc mienh oix zuqc qiemx zuqc nyanc, oix zuqc nyanc nyei nor cingx daaih zoux, ih zanc nor maiv nangc zoux aqv. Aengx caux zengv orv mbuonv nor haaix orqc, orv mbuonv mbuo nongc hei mbiutc zorpc hei ziqv, mbuo bungx daaih, bungx muonc benx mbuonv daaih se zorpc zengv orv lorz haaix mbuo dorh daaih zaang benx orv mbuonv haaix. Aengx caux zengv mbuo naaiv Iu-Mienh ninh maaih camv nyungc, maaih camv nyungc gong hnangv ndau wuov muoz-doic ninh mbuo daav hlieqv nor haaix, fai daav nyaanh nor haaix, maaih camv haic nyei nor, deix nqaang daaih fungc nor zungv yie zungv ziux nzengc dongh naaic buov gong gauv daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv ninh nor se laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic mangc dongh norm video caux zengv yie nyei zinh ndaangc yie buov video wuov, laengz zingh camv-camv nyei. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo buatc mbuo ga'naaiv gauh gong naaiv yie zoux daaih yaauc nyei, meih mbuo zungv oix mangc nyei nor se nongc kaqv tengx yie ciev zengv zatv norm buoz-ndoqv nyei biei, aengx caux zengv share norm video caux zengv zinh ndaangc wuov buov video bun camv mienh muoz deix duqv mangc, duqv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei 文化 gong gauv orqc, muonc guei leiz-nyeic. Aengx caux zengv duqv la'kuqv zatv zengv daaih norm nzangc siqv subscribe wuov orqc. Nor se zatv zengv naaic se hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video cuotv dongh se mbuo kaaix muoz-doic mbuo duqv mangc oc. Zingh camv, ginv zuqc taux mbuo kaaix muoz-doic daaih daaih zungv maaih kaqv daaih zungv siouc nyuonh. Zingh, bye bye.